Sơ ru chop mir dơ. Pah prăp geh sau. Ntâm tôch tak mâu dơ. Tâng dơ lơ ba lơ ba pah plam. Ta sem tĕ chok tĕ sa bơ ueh. Ma ba hon rging rgang rgang rgaich tĕ. Pôl kônh them tĕ prah ta dŭt ueh nơ. Srăng ôr vưh prah. Ti pah, pah plam pah. Pah bơr hơ̆k bơr nau tĕ sa chop prah tĕ. Pah kuai tâm phim, ntai panh ho ai. Dô anh hăt plang a pre đăng păng uănh a nai. Dô mir ba anh ai rlưn mô gŭ ăm. Nah, nô bri mi bri prăng. Mir yôk i dô, lah ma bri he chi nây. Anh ai lưn mâu. Tŭt buh prah dô. Tŭt ta ngu kuŏng i dô ntan hơ̆. Bơ ma dô pơchok tĕ dô. Pơchok tĕ dô. Đăng hon prah. Bŏ chi đăng prah kơ chi su prah dô dah. Mơ kơ ơm. Si chao pơdôl prah mê chok nê. Lưn lưn ah ăm mơ dô dô. Prah he chô luh dô. Pŏk wah mir he kô geh. Mir dak krŭng dak rtăng. Jêng ban. Dô ti mơntah ma lah ma mir ngăn he rpŭng rpal dâng lĕ ntam ngăn pă i dô. Tip. Kon dê tăm dô bơh, mâu jêng ơm, lĕ phê chok phê kuai. Si sŏk tê păt lah. Ba, ai lưn lưn anh dô pê, jik pơka ta. Mâu na. Tôh mir anh tơbuh dô tê. Ba pê na ba, ba gĭt ma ai lưn gĭt sa ko i dô, gĭt ơm. Tĕng khân pă năm hơ̆, prah ndrih ta ueh lu jêng. Tơ lơ mboh i dô. Tơ pă bri ngăn prah tơ lơ ma muih bri he hơ̆. Kăl lĕ tơ. Ni mir ti bri n'pă. Ai rlưn mơ i dô. Nên ai khăm anh, gŭ ăm rlưn. Ay, mhôm tơi ngăch sa ba. Chok. I dô lơi mai ê tê i dô. Rhen ngăch, tôi tâm kah đăng. Mâu kơ ê nô ê chuanh âm. Mir anh đah. Mbo tôi răng êng răng êng ach nu ir tâm si pơtay. Tê pơđing tôi, sơmơ nâng ueh, lăp pơđing tôi. Phi krong. Bu tê phen muih. I dô mir khati i dô, gra ruat tê, i dô tê mô ai prê dô. Pôl kônh them tê cha, hên sau, ai rlưn kônh. Mi lăp lơ dô, hên su chi mboh i dô. Pnam tê bu. Adam su bom chêng ngăn. Ngăn hơ. Ba hai lưn mui to đây. Bơ to đây. Mui năm dêch rup dô đây. Anh ruăt lưn mui to uănh uah đây. Anh ngôch ndơ đê đach. Kê ma tê ndôi tơ đơ. Du nar bơ đơ. Du nar bơ đơ ma pa krao, pa pih, pa pih, pa ueh. Si sot ndơ tê păt. Nah, mir anh ngăn, bơ ueh ti bơ đơ. Ueh na bu uănh. Tơm bơh mir pă, bal pă plam or siai bơh lah. Tơm bơh preh đê dah kơmăk, dah chông blô, dah bŭt, man tam buôn ôi bơh. Tam rpŏng oh kon i dơ. Lŭ blơl năp. Ngăn chôm bar bar, i bar. Nu si bơh pô ôch jêng. Bu ueh. Tâng gul su ueh pa bơh nu tam si. Bơh ntu ăp hên ai dô hon dưp ui bơh geh ai ơm. Sau luh hên kon them ma ai. Ta a miu. Hơ pla đăm hơ miu ra đăm hơ i hơ. Ôi jêng ơ ma njêh lĕ tu buh. Phay sa. Yo kônh them dê prah, srăng rvuh. Tôi. Prah i chi. Nar nguay nar bar prah ap tăp prah tu. Tơng tĭng păng njuăl rup anh. Rpŏng bol pa tu. Tam rpŏng ngăn chok preh pa tê. Tơ, prai tu. Prai tu srăng rvuh, prai tu buh tu lơ. Si kloh rngŭch prai tai. Tơ tu prai. Prah tu. Prai tơng yot. Hon krung i ba. Ra bơ ngăn hơ, bơ hôm ngăn ya chop tơ. Nô njê prah tu. Pay mbrek ngăn tơ. Ma pa đang chi bu gĭt. A chi tâm khay miu i tu ta. Hô đang pay. Tăng krê kê krê la tu đơm. Ueh, kan tơ a chi bơ tơ đang. Tơ a chi tâm miu tơ. Rih rkâk ngăn tơ. Ai lưn lưn. Ai ăm. Dua lơ huăt ba. Chok du nkuăl lưn. Pê chok tê prah tu. Kut ruat tăng yê pre. Tâm tê ê bom lơ cha, pro tê cha lĕ. Lau a lĕ rngôch oh mon, măn uănh. I da, mir anh. Tê lê i da ma, ke măn dêch rup mô. Ueh uănh. Năm i da, i da. Lau a, ba.